Mama easti limba sh-fara. Vrutã mamã, limba noastã armãneascã, amintatã troarã cu a ta farã dumnidzeascã, dit strãpãpãnj, di nã soi latineascã, cu sivdai u vigljash daima ta s-creascã. U vigljash sh-u apridunash, sh-u criscush cu mari gamã, shi ti tsiva nu vrush s-alash s-chearã aestã farã tamã, durutã mamã, limba armãneascã. Multu bunã mamã, strãveclju a tãu grai, ca elixir cu lapti sh-pitã machiduneascã, noi lu apruchem di njits, di anda nã alãptai, ta s-hibã daima yii fara armãneascã. Zboarãli a tali, ca lilicili dit mai, tsi nã fac daima s-bãnãm tu pistea crishtineascã, s-avdu tu bosli a noasti, canda him dit rai, sãmtã mamã, limba noastã armãneascã. Tinsitã mamã, limba armãneascã, atsea tsi pãn di tora earai mash dialectu, vini chirolu adzã ca tuts s-ti tinseascã, ashi cum noi totna axim pri sãmtul preftu. Avutã eshti, sh-ananghi tora nu ai di ehtsrãlji a tãi, tsi vrurã s-ti alãxeascã, ma geaba s-alumtarã, cã multã banã ai, cãdãrã mamã, limbã armãneascã. Aoa sh-100 di anj. Cavai, mãrata noastã vãsilii, cum aoa sh-100 di anj nã fu aspartã ea ca nã yilii di nãsãtulji a ljei dushmanj. Shi a ljei mplini di banã hrupuri, tsi eara ca niscãnti trupuri, furã loati di ntreaga vitsinami, ta s-sh-li facã vãsiliili ti anami. Cavai, mãratli a noasti locuri, cum furã tricuti eali prit pondi focuri, iar bãnãtorlji a lor chibari agiumsirã lãi huzmicheari. Cavai di armãnjlji tsi armasirã aclo, cã avurã parti di pidimadz sh-caimo. Gresli vinirã sh-lji apitrusirã, sãrghilji vinirã sh-lji urfãnirã, albineshlji lj-tuchirã, iar vãrgãrlji tuts lj-alãxirã. Cavai di armãnlu di tu xãnãtati, cã vãrã nu-lj da a lui ndriptati, nea mash di cripãri ari el parti, cã taha ashi-lj fu datã di soarti. Di multu tsi nã u vrem. Di multu tsi nã li vor locurli di yisi, niuratili sufliti pãngãni, bãgarã hlambura noastã tu chisã, sh-thãmãsitili stranji armãni. Di multu tsi nã li vor adesli a noasti, nã loarã locurli sh-a noastrã numã, sh-ficiorlji lj-alãsarã fãr di nveasti, ta s-chearã tuts atselj di armãnã mumã. Di multu tsi nã vor miresti sh-creti, nã loarã hlambura a noastã ca doarã, ta s-chearã alumta tsi u dutsem di eti, shi s-nã s-astingã fara nã chibarã. Di multu tsi nã u vrem mileta sãmtã, va u apãrãm cu truplu sh-vruta banã, sh-alumta noastã nu va s-hibã frãmtã, ta s-nã bãneadzã daima fara nã armãnã. Chetsãrli di arãu dit Machidunii. Di canda Dumnidzã tsi li arãdãpseashti, chetsãrli di arãu dit Machidunii, tu mintiminilja noastrã nica yii, tutã luguria lor nã u tucheashti. Shi atumtsea anda mutreshti la eali, canda vedz mastili atsilor armãni, cu oclji mãri, cu percili a lor beali, shi cu fãtsli a lor mushati ca di dzãni. Shi anda li mutreshti tu amurdzitã, chetsãrli di arãu dit Machidunii sh-u aduc cu oaminjlji di vãsilii, di cari loc di multu au fudzitã. Iar di va li mutreshti tu prãndzu oarã, chetsãrli di arãu dit Machidunii sh-u aduc cu atselj tsi bãna aclo nãoarã, sh-tsi sh-alãsarã la xenj a lor avlii. Plãngu oasili. S-ncljinã a pãrintsãlor a mei, Striana shi Steryiu Piceava. Di aclo, dit mesea di muntsã, iu s-fãtsea mushati numtsã, cu yin arosh shi cash di oai, vini paplu shi a mea mai. Di aclo, di iu nã s-amintã lumea, vini tati, vini sh-mumea, cã nu putea s-ma sta aclo, s-sh-ducã bana tu caimo, tu tirãnsiri shi tu pidimo. Pi aclo nj-bãna soia tutã, shi armãnamea atsea vrutã, eara sh-tati sh-dada mea, eara shi vãsilia mea. Tora, pisti a noasti locuri, dumnescu ehtsrãlji cu foc, tsi nu vor s-avdã di armãnj, sh-di durushlji a noshtsã pãpãnj. Iara sum loclu atsel sãmtu, alãxit tu un murmintu, plãngu oasili a pãpãnjlor, dupã xinipsita soia lor.